10 تاریخ ءَ۔ 10 تاریخ ءَ شپ ءَ 10 بجہ محفل چالو بھی ناڑی گوجرا۔ لیاقت بولی منگل تر چوکا کرنا، تر شروعات کی ہے، ناڑی سوراوات کی ہے، میں سنگت میں موجود ہے۔ ادا عزیز فرمائشیں، بازاں باز۔ ادا وڈو فرمائشیں، ادا مامو فرمائشیں۔ وڈا دریں فرمائشیں۔ اردی فرمائشیں، وڈا دریانے بازاں باز فرمائشیں۔ حاجی فرمائشیں۔ ہزار فرمائشیں۔ ہزار فرمائشیں۔ ہزار فرمائشیں، ہزار فرمائشیں، یکی۔ بازاں باز مندری میں یار، وانا دس کو دس۔ اللہ سنگتاں خوش کنا۔ قیصر فرمائشیں، تا میرلی فرمائشیں، بازاں باز۔ بابا درمم دے فرمائشیں۔ درمم دے فرمائشیں، بازاں باز۔ شیرلی فرمائشیں، بازاں باز۔ غلام مری فرمائشیں۔ چالو کا چالو۔ غفار عمران۔ نندے نا، بھائی مردم۔ فرمائش ہے تو سب کو بٹا یہ فرمائش ہے۔ استاد، چالو کو نہیں۔ اے اگدی 1 کلو میٹر ویڈیو کل، دو نمبر مردم۔ धीरे, सावधान। مہمان نشتیاں، ویرے تو کل گندے نشتیاں۔ پسو، آٹا میلی ہوئی ترا، لیکن مردم آتے نشتے، کم بڑے۔ کیا؟ اندیم تر انت، مامو۔ مامو، کم بڑے، کم بڑے انت۔